Okay, 218. I scrape a coconut. Mi skrapim kokonas. Nge iye griq gad. Nge iye griq gad. 219. He dumps water. Em man i tromwe wara i go. Ni wuye groq nand. Ni wuye groq nand. Ni wuye groq nand. 220. I am hungry. Mi gat hangre. Nge mir kureg. Nge mir kureg. Nge mir kureg. Okay, the last page. Wonder number 221. What is that? Em wanem samting? Te pughe ne? Te pughe ne? Te pughe ne? Okay, number 222. We get wet. Wara i pundaun long mipela. Wuye bab. Wuye bab. Wuye bab. 223. It rains on them. Wara i pundaun long ol. Wuye prai. Wuye prai. Wuye prai. 224. He swims. Em i swim long wara. Ni ghiri numbo no. Ni ghiri numbo no. 225. He runs. Em man i ran i go. Ni vig namb no. Ni vig namb no. Ni vig namb no. 226. He falls down from a tree. Em man i pundaun long diwai. Ni ir naghe. Ni ir naghe. Ni ir naghe. He catches a ball. Man i kisim wanpela bal. Ni bal nutu use. Ni bal nutu use. Ni bal nutu use. 28. He coughs. Em man i kus. Ni wari o ninde. Ni wari o ninde. Ni wari o ninde. 229. He dances. Em i singsing. Ni yuwo nyinge nawo. Ni yuwo nyinge nawo. Ni yuwo nyinge nawo. 230. He eats sugarcane. Ni bany na. Ni bany na. Ni bany na. 231. He laughs a lot. Em man i lap planti. Ni wur quan kumo nuaq. Ni wur quan kumo nuaq. Ni wur quan kumo nuaq. 232. One man stands. Ni teti pu yenu. Ni teti pu yenu. Number 233. Two men stand. Tupela man i sanap. Ni temi yemu. Ni temi yemu. Okay, 234. Three men stand. Tripela man i sanap. Ni temi ire pu yemu. Ni temi ire pu yemu. Number 235. The man goes today. Man i go tude. Ni muq no. Ni muq no. 236. The man went yesterday. Man i go asde. Ni kambe no. Ni kambe no. 237. The man will go tomorrow. Man bai go tumora. Ni prangi no. Ni prangi no. Ni prangi no. 238. The man eats the yam. Man i kaikai yam. Ni mar ne. Ni mar ne. The 239. The man ate the yam yesterday. Man i kaikai yam asde. Ni kambe mar ne. Ni kambe mar ne. 240. The man will eat the yam tomorrow. Man bai kaikai yam tumora. Ni prangi mar ne. Ni prangi mar ne. 241. The man hit the dog. Man i paitim dok. Ni nyombui namb. Ni nyombui namb. 242. The man didn't hit the dog. Man i no paitim dok. Ni nyombui namb segi. Ni nyombui namb segi. 243. The big man hit the little dog. Bikpela man i paitim liklik dok. Wuti quayi nyombui wo namb. Wuti quayi nyombui wo namb. 244. The man gave the puppy to the boy. Man i givim dok i go long pikinini man. Wuti nyombui wo quayi wo neng. Wuti nyombui wo quayi wo neng. 245. The man hit the dog and went. Man i paitim dok na em i go. Wuti nyombui namb di ni kuso. Wuti nyombui namb di ni kuso. 246. The man hit the dog when the boy went. Taim pikinini boi i go, man i paitim dok. Quayi wo nondo di ni nyombui namb. Quayi wo nondo di ni nyombui namb. 247. The man hit the dog and it went. Man i paitim dok na em i go. Ni nyombui namb di ni kuso. Ni nyombui namb di ni kuso. 248. The man shot and ate the pig. Man i sutim pik na kaikai em. Ni pu numbueq di na. Ni pu numbueq di na. Ni pu numbueq di na. Wah wah. Gonna wah wah. Oh, that's it.